आओ, तमारे से बात करनी है। हाओ, आयो। अरे भगवान, आई गी तू? तो तमारे दिखी नहीं कई? खाना का कई सर तोड़ी रही है। चल दरातो उठान, चला चना काटना, चल उठ। अभी चला, चला, अरे म्हारा प्राणनाथ, बैठो सही, चला, थोड़ा शांति तो रखो। तो और कई की री अब हजू? इतनी कई की? रुको जरा, तम मखे एक चीज बतानी तुम्हारा। पत्रिका दीन गयो म्हारो भाई ब्याव की, हुई है नी चक्कर झन्नाट। कितरा ब्याव रे थारा घर? हर महीना ब्याव, हर महीना ब्याव। किको ब्याव है यो बा? यो तो म्हारी माँ बाबूजी ने बेन बनाई है गाँव में। उकी नणन की भौजाई का सगा मामा जी को छोरो है, वो म्हारो भाई लागा, उको ब्याव है यो। हाँ, सही बात है, इतनी धड़ा की रिश्तेदारी में जानो ज पड़ा। अरे तो नी जावांगा तो अपनी औलाद ना का ब्याव में कुण आवेगो? सही की री तू भी, औलाद का ब्याव में कुण आवेगो? देखा प्रीति भोज में कई लिख्यो है। भेजा है स्नेह निमंत्रण, प्रियवर तुम्हें बुलाने को। लॉकडाउन का पालन करना, आ मत जाना खाने को। मामेरा प्रथा जोरों शोरों से चालू है। 10 जोड़ी कपड़े से एक जोड़ी कपड़ा भी कम ना लाएं, और कम लाएं तो अपना मुंह ना दिखाएं। बान प्रथा भी जोरों शोरों से चालू है। 10,000 रुपए से 1 रुपया भी कम ना लिखवाएं, और लिखवाएं तो अपना मुंह ना दिखाएं। म्हारा खानदान का है तो चश्मो चिराग ना। कई करनो बाकी है का? उन्हें तो बान भी मंगायो, मामेरो भी मंगायो। अब 10 जोड़ी लत्ता लिख्या है तो ले जाना ज पड़ेगा, और 10,000 रुपये लिख्या है देना ज पड़ेगा। तो एक काम कर नी, 2 बीघा जमीन नाम से कर दे उनका, थारा बाबूजी का। वाहो म्हारा राजकुमार, क्या सोची है! यो छो है, वो छापरा वाली जो 2 बीघा जमीन है कि नी, वा तम म्हारा बाबूजी के नाम से कर दो। म्हारी एक बात सुन लो तम। हाँ। हूँ 1.5 महीना पहला जाऊंगा, अन तमारे भी 5 दिन पहला ही जानो है। तो हूँ 5 दिन पहला कई करूँगा माइन? कई ना कई काम वाम करोजो। अच्छा, न्या भी काम हूँ करूँ, माँ जन भी काम हूँ ज करूँगा। अरे तो कुर्सी पे बैठोजो। अच्छा, मतलब हूँ कुर्सी पे बैठना माँ आऊँगा। तो कई ना कई काम काज करे दोजो। अच्छा, फिर पाछो न्या भी काम हूँ ज करूँ, माँ भी पाछो हूँ ज करूँगा। अरे परमेश्वरा, जो करो कर लोजो, पर आई जाओजो। आई जाओजो। है ना जो, सुनो। हाँ। कि दाढ़ी ने कटिंग सब अच्छा से बनाई रहोजो। एक सब बारीक कराई हूँ जो, एक सब बारीक कराई हूँ जो। थोड़ा थोड़ा और कटाई लोजो, ज्यादा कई नी। वाह यार, तेरी में तो कटिंग बना है, तमारा कई पैसा को, पैसा हम लावा। ले चल, हीगी न थारी बात पूरी, चना काट ला चल। एक बात बाकी है। हाँ, कई बाकी रहगी? तमारे लिए स्पेशल की है। कई की है? यूं क्यो है कि तम ब्याव में एकला मत जाओजो। हाँ, तो बाई बाउजी के ली चलांगा। तमारा 100-150 दोस्त ना के ली जाओजो जुलूस में। हाँ। जुलूस सूनो सूनो नी होनो चाहिए। हाँ, हाँ। माँ दादा ने फुल व्यवस्था रखी है। अच्छा, व्यवस्था कई की रखी? नहाना धोना की, खाना पीना की, जिमना की, कई की व्यवस्था है? अरे व्यवस्था, व्यवस्था, दारू पीना की। दोस्त ना सगला लगे खूब नाचोजो। माँ दादा का ब्याव में खूब मचे दोजो। हूँ म्हारा 50-60 दोस्त ना क थारा घर लीन जाऊँगा। वहाँ थारो भाई उनका दारू पिवाएगो। वी फिर खूब नाचेगा, उद्दम मस्ती करेगा, बदतमीजी करेगा, लड़ाई करेगा। त था भाई को ब्याव सक्सेस। अन ऊज ब्याव अगर अपना कम रिश्तेदार ना के साथ शांतिपूर्वक ही गयो, कोई ने प्रेम से दो दो ठुमका लगाई लिया, त था भाई का ब्याव में मजो नी आयो। इनी दारू का कारण दोई पक्ष की बदनामी होई है। कसा समझाओ तमारी बात ना? न हूँ जाऊँगा ब्याव, न थका जान दूँ अगर वहाँ थारो भाई दारू पिवाए ता। चल उठ, चना काट। अरे पर ऐसी बात नहीं है। असी बात, उसी बात नहीं, दारू पिवाए तो तू भी नहीं जाएगी, हूँ भी नहीं जाऊँगा। उठ चल। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुमने मका ब्याव को मना कर दियो। मका ब्याव को मना कर दियो तुम। हिम्मत, इतनी हिम्मत कहाँ? दादा, बड़ा लोग की गया है कि सिंग वालो पाड़ो, मूछ वालो लाड़ो, अने भुराल्यो सालो, इनका कदी बात नहीं पड़नो। अरे सो मती, चना काटो।